Buf, yo, what's up, John? Oke, baru-baru ini viral soal air pante yang katanya boleh sembuhkan corona atau boleh bikin kebal torang pe badan dari corona. Nah, betul atau nyandanya pernyataan tu dia, belum ada penelitian yang membuktikan kalau air pante boleh bikin torang kebal dari corona. Kalau for bikin bae for dari kaskados to iyo. Nah, kalau dari corona belum ada. Bicara soal pante, nah, di Sulawesi Utara ada beberapa referensi pante-pante yang bagus yang mungkin sedap ngoni mo datang akang. Oke, check this out satu-satu. Yang pertama itu Pante Pal yang terletak di Desa Marinsow, Likupang Timur, Minahasa Utara. Nah, Pante Pal ini terletak di pesisir timur Likupang, menawarkan suasana alam yang masih kental, plus udara segar, baangin sepoi-sepoi sadiki. Nah, sepanjang kurang lebih 100 meter, ngoni akan mo dapa atau ngoni akan dimanja dengan hamparan pasir putih alus yang sama deng artis Korea pe mulus. Nah, yang sementara hot akhir-akhir ini to, dengar-dengar dia pelakor kang. Ditempuh kurang lebih selama 1 jam bermobil dari Manado, pake oto, atau mo suka cepat, boleh ngoni pake pintu ke mana saja, itu cuma 2 detik, pinjam pa Doraemon. Oke, yang berikut itu pante, apa ini? Pante Patokan atau Tanjung Silar yang ada di Desa Jiko, Boltim. Nah, orang bilang ini pante mirip-mirip deng Pante Navagio yang ada di Yunani sono. Ini pante ini unik karena depe pante sama deng menjorok ke dalam, di kiri kanan ada depe tebing. Nah, yang brani balompa boleh no, balompa dari tebing for mo bacolo di pante to. Kalau perlu sambil bataria supaya depe efek dapa lebe keren. Nah, terus ini pante ni dia bagus skali for mo pake berenang, mo ba selfie, mo mandi, atau cuma sekedar dudu-dudu boleh. Mar kalau for mo ba jumur pakeang atau ba cuci piring, rasa nda terlalu cocok. Nah, di pante ini boleh ditempuh sekitar 4 jam perjalanan bermobil dari Manado, paling cepat lewat Ratahan, Ratahan Mitra. Oke, next. Berikutnya Pante Mahembang yang terletak di Desa Mahembang, Kakas, Minahasa. Nah, ini pante sempat viral berapa tahun lalu. Lumayan greget sih dulu kalau ja pigi karena waktu itu jalan masih sedikit rusak, belum terlalu bagus. Cuma sekarang depe aspal so bagus katu. Cuma walaupun depe aspal nyanda sebagus sirkuit Sepang di Malaysia, cuma ya so gampang lah mo ka sana. Pe sampe di sana ngoni langsung dimanjakan dengan pemandangan yang indah, depe angin sepoi-sepoi, terus sinar matahari yang lumayan hangat. Yang penting nyanda ujang no. Terus ada depe bukit-bukit kacili di pesisir pante, plus pasir alus sepanjang pante. Cocok skali for ngoni yang hobi bajalang, hobi petualangan, deng ngoni yang hobi lari dari kenyataan. Kalau pake oto sekitaran 2 jam dari Manado, atau 2 hari lah kalau dari Makassar. Yang penting jangan basingga-singga no. Oke, next. Ini yang berikut ini Pante Lihaga atau Pulau Lihaga. Nah, depe tampa sama lagi di Minahasa Utara. Pulau Lihaga ini jadi favorit. Kalau mungkin ja lia-lia depe video drone, dia pake drone, bagus sekali karena depe sekeliling pulau tu dia pante pasir putih. Dengan depe kesunyian alam, cocok skali for ngoni beking film horor seperti film Beranak Dalam Kubur. Memang romantis skali for nyatakan cinta ngoni pe pasangan to di sana berduaan. Pe pasangan bagi yang lawan jenis ataupun sesama jenis le boleh. Syahdu, John. Ini dapat ditempuh sekitaran setengah jam kalau pake katinting dari pelabuhan Likupang. Bagus sekali dia pemandangan. Next. Nah, ini last but not least, pante andalan sejuta umat orang-orang Manado. Apalagi kalau bukan Pante Malalayang yang terletak di pinggiran kota Manado, daerah selatan, arah-arah ke Minsel, di mana di pante ini dikenal karena depe pemandangan Teluk Manado itu dapa lia dari Pante Malalayang ini dia. Mo pagi, siang, sore, malam, bagus sekali depe pemandangan, deng enak lagi depe pisang goreng. Dengar-dengar depe harga sekarang 5000 per 3 biji. Dulu cuma 1000 satu, mar katu ya naik pelan-pelan depe harga. Itu ditempuh sekitar setengah jam dari pusat kota Manado. Cuma kalau pas lagi corona begini, pas sunyi-sunyi, paling 10 menit ngoni so sampe. Oke, John, demikian beberapa pante-pante yang ada di Sulawesi Utara. Kiranya boleh jadi referensi for ngoni samua. Oke.